कई करूँ यार, पामणा आया, ने जेब में एक रुपयो कोनी, ने मसालो भी कोनी। अबे जालम सिंह पे फोन लगाड़ो रे, कदी वो बाजार में वेगा तो कई कई सामान। हाँ, हेलो। हाँ, क्या बाजार में है कई? हाँ, बाजार में हूँ। अरे, न्यू कई रो के एक पुष्पा की रांड को मसालो लिया दे रे। पामणा आया है, पुष्पा की रांड। अरे, वो पुष्पा की रांड कोनी, वो पुष्प ब्रांड मसालो है। हाँ, पुष्पा की रांड कोनी। अरे हाँ रे मराड़ा का, मने भी नी, दिमाग मारो आउट ऑफ कवरेज एरिया में चली जाए। जान दे दूंगा, पर मरूंगा नी, ऐसो काम वई रह्यो, क्योंकि मैं झूठ कभी बोलता नहीं, सही कभी कहता नहीं। अरे हाँ, मने मालूम है कि आप झूठ कभी बोलो कोनी, सही कभी कहो कोनी। अरे, पामणा आया है, हमार पया कोनी है दादा। ने ठेका आड़ी जावे है। No, no, no. आ जाओ नी। एक इंग्लिश की भी आ जाओ। पैसा कोनी है मारे, दे देता मैं, सब काम कर, आ जाओ, ना आई जाओ। पामणा खोटी हुई जाए, उतावल हुई रही है पामणा, आई जाजो फटाफट। हमार पया कोनी यार, मारा घर वाला ने यार मने गणती का पैसा दीधा यार। अरे लियाजे रे, एक इंग्लिश की मराड़ा का लियाजे, मरी रहो कई? पामणा कदी आवे अपने यहाँ? हाँ, लियाजे। कहता रे लोगा, तो कई लोगा ने डरनू? अरे, मने खाई जागा रे दादा, उणी ली तो के ठेका आड़ी गया था तो पियर चली जागा। जागा पियर चली जा, फिर आई जा। है नी? इशारे तेरी करती निगाह। हाँ, कई तो, कई तो झेलूंगा। अब पीणो भी जरूरी, वो भी नी रे। ओ, ले आऊंगा।